Chit dap e un ba mi zo wi ban sho bang wi ngon wang zan nyi shang ka. Laiza TV mai Zaiwa hen hap pe le ngo Chum Lu Seng Mun mai shit kyo e lo be ra ngut le. A khui shit kyo e lo ra wa lu tang pe ge Seng Tong ma bik lum e lu tang nyi wi ngut ra ko, Lashio wa mo ma lai dang bom e lo bik kyo kasat e lu tang, Nkhong Pa a tho sang jong ma laika ning ton e jong zo pe le shi gyau phong kut e lu tang e gotu wa lu tang pe le shit kyo e lo be ra ngut le. Phakan Seng Tong ma chap lung nyi e myen ge gum shem dap ge phung pe le KIA chom bong ge phung pe September 25 nyi nap kyo tum 9 khing ko mai tim bik kasat e khyo su wun wi mai wo se yu ra. I khyam e lang nak ti ko e bik kasat lum e ma myin thang tum 1 khing ko mai 3 khing 40 minit ko je sho Phakan byuha myen ge gum shem dap mai ming byu yum pe ma lang nak mo khrup mara bik lam nyi e khyo wo se yu e ngut le. Seng Tong wa mai yum myo phyang u ra ko myen ge gum shem dap pe lang nak mo bik hang e lai dang bom khyo gyun e yan mai mi nye then byu be khyo wo se yu ra. Lashio wa mo ma myen ge gum shem dap mai September 25 nyi nap sun 2 khing chan ko le jet lai dang e sum dam bom lo khyo gyun e khyo wa byu wi shit kyo lo e mai wo se yu ra. A khui le su bom lo khyo kasat e seng e khyo pe le wa byu ra yu tai e ngut le. 2024 ning September praw 25 jahpawt hkying 2 minit 15 kaw na 22 lapran anhte Lashio mare kata nbungli hte bawm masum lang bai wa jahkrat ai lam nga ai. Nbungli hkrat ai shara gaw anhte ndai lawk 12 kaw nga ai ndai GTI lahta tsang jawng hte hpunau ni na ndai AD ta u chang ngu ai ndai shara lahkawng kaw hkrat ai hku re nga ai. Anhte mung shawa ya ten du hkra gaw mung chying mung shawa hkra hkala ai lam kaga gaw n na shi ai. Raitimung dai GTI lahta tsang hpaji jawng na jawng nta shara masum gaw hten za mat ai lam na chye lu ai. Lashio mare kaw gaw nbungli hte dingyang ndai laban kaw gaw bawm jahkrat ai lam nhtoi ni grai kap wa ai majaw anhte ginra mung chying mung shawa ni, Lashio mare kata kaw nga ai anhte mung shawa kanu kawa ni ndai gumshem dai hpyen a nbungli shiga hpe ten dep anhte dingyang shana hkat let sadi maja nga na gaw grai ahkyak mat wa sai hku rai nga. Myen ge gum shem dap pe shi gyoro Lashio wa mo ma lai dang bom nyi wui ung ra ko yang khyo kasat nyi e ngut le. Nen ming dan gung gung tum mai ming byu wi wui ko hui nyi e khing myen ge gum shem dap pe yang mo lo sum pyam e sam mau mau pyi tum pe ma September khyap gyoro ma za lai dang bom e yan mai ming byu 20 yu chan asak shi sum byu be ngut le. Hau tho a go ming byu wi e seng e laika mo jong, chirung, makam masham noku jong pe, yum myo myo le then byu hui be khyo Lu Sok Galang shit kyo to e ngut le. Pui tho gin wang gin chong Nkhong Pa a tho sang jong ma jong zo inu iwa hui zup phong e laika ning ton e jong zo shi gyau phong le September 25 nyi nap kyo tum 10 khing ra khyam de wo kut yu be ngut le. Phong gon phyo ma phong phong mung dang le Sinlum Bum wap up khang zau Salang Kaba Lahpai Naw Bawk mai tai e ngut mu, pui tho gin wang gin cho te pha chi zau Sara Mo Chum Lu Seng No mai le pha chi byi mung dang tai e ngut le. Sang ra se myi tu poi ma e madang e ong e jong zo 60 ra yu le chung hu shi gyau byi e khyo jo e ngut le. Jong zo inu iwa hui zup phong e ning ton jong zo shi gyau phong le san wi kut e ngut mu Nkhong Pa a tho sang jong e 2024-2025 zan pha chi a khing jong zo inu iwa hui zup phong e ning ton jong zo shi gyau phong ma wa chau sara pe, mu zo wap mai mu wun pe, jong zo inu iwa wi e jong zo pe ban sho ngo sho yu chan wang lo mu wo kut yu be khyo Lu Sok Galang shit kyo to e ngut le. Myitkyina wa mo Kabu Dang ge yen dabang mai ge yen ming byu wi chin zo shu e chi mwan khyak khyak ra cha nyi e khyo dabang su wun wi shit kyo lo e mai wo se yu ra. Se phau ra nyi ra nyi do nyi e ngut e yan mai ge yen dabang khau mai ming byu wi chin zo shu e chi mwan wui khe nyi e tho a go ra nyi ho ra nyi zo ra matu lang ho zo ra matu wui khe yan mai jong do nyi e jong zo pe lang jong do khing byu ra ma sa ma je nyi be khyo ge yen ming byu ra yu tai e ngut le. A khui u dabang khau mai ge yen ming byu wi gung nye sam myi khyung sau dut hui nyi e ma mang zo, zo shang, zo shang gung inu wi e nau hu inu wi matu wum chi pe ra cha nyi e khyo shit kyo lo e ngut le. Kabu Dang ge yen dabang khau, tu bang phung a wang e a khing myang lo be yan mai ge yen ming byu wi ra cha e myo myo ngut e khyo, ge yen dabang khau yum lum 20 yum ko nyi e ngut mu, shi ge yen ming byu wi ge Tingkok wa e a wui yam wa pe mai ming byu wi ngut e khyo Lu Sok Phra mai shit kyo to e ngut le. Khang mau Hakha wa mo ma non-CDM mu wun pe le myen ge gum shem dap e khyi lo kut byi e wui, dang wui e wui myang e jowo ma wum gat a khyak yu e lo ra khyo Chinland Defense Force Hakha shit kyo laika mai wo se yu ra. Sagaing wa mo, Depayin ge yen ming byu wi ge phang yen e lha mo ra khyap chan be yan mai chin, zo shu e chi mwan ra cha nyi e khyo wo se yu ra. Rakhine mau, Taungup wa mo, Yoma wa ma le myen ge gum shem ge dap pe September 24 nyi myin 9 khing le jet lai dang bom myi dam lo khyo kasat e yan mai ming byu i yu asak shi sum byu mu, sum yu dam dap song e khyo wa byu wi mai wo se yu e ngut le. Magway Sinphyu wa mo yam ma myen ge gum shem dap phung e wa zung ge phung pe wum gat bik lum e ma myen ge gum shem dap pe lang nak mo bik gyun e khyo kut nyi e ngut le. Kaya mau wa mo ra am pi ma wui ko hui nyi e ming byu wi shu ui cham, zo shu e gotu ra cha ze pe tu bang ra khyak khyak ra cha nyi e khyo wo se yu ra. Kuma. Anu. Anu, anu e, anu e. Magas ko kudra. Kerung pala. Sara e. Ni kot e ma wang zan kai. O, aniang lemang ngol le hui a je jo bun ra. Ngam a tu hau kyo sa tong le. Shisut. Sara, nang ge Garai chyang mai le e sara rayuq nghut e le ngamoq se le. Garai nang eq raha a nghut le ge, nang kut e mauhpo muzo le o le wo kut ra a nghut. Ngo nang le teng za tai ba. Byu rayuq ge dum hku hui e za a nghut jang, Garai mingdan le myang ra a nghut. Hau le byu rayuq ge mang be le, hkasu kut dum hku e hui ra lhu? Dum hku e hui ra matu hka dong le inu unghkau ma dum ge tau wang e htung joq e a nghut. O yuq nghut kole, wui eq Woi-nyi mai hku hui e a nghut jang, Garai mingdan ma wo wang ra a nghut. Gungsho mai hku e ge gungsho nghut ri. Woi-nyi mai hku e kum ge woi-nyi nghut ri. Dum hku hui ra lhe, nghu ngo tai e le hkamau dan. Lai ge kam e shut mut lhe. Lai mut hte le nang wo gyo kolhang, yhang hka mai lo e eq hka shut lo e le nang a wo tai. Woi-nyi mai hku e su le hau eq rajung za nghut lhe. Hau hkasu ge dut ra lhu? Nungmoq ge myhang htang Garai le tai shit beko. Nungmoq ge Israel e chyoiyu su le dang myi myi beko. Yhang ge nungmoq chyang duq htan lhang mui nhang kat be nghut ri. Kerum kala. Nga nu le kerum kala. Nang bau za nghut mai. Phakan Seng Tong ma chap lung ye myen ge kum shem tap ge phung be le KIA chompong ge phung be, September 25 ni nap kyo tum 9 khing ko mai tim bik sat e khyo sun wi mai wo se yu ra. I kham e langnak ti ko e bik sat lum e ma myin thang tum 1 khing ko mai 3 khing 40 minit ko je shoq Phakan byuha myen ge kum shem tap mai mingbyu yum be ma langnak mo krup mara bik lham nyi e khyo wo se yu e nghut le. Seng Tong wa ma e yum myo phyang u ra ko, myen ge kum shem tap be langnak mo bik hang e, laitang bom khyo gyun e yan mai mi nye then byuq be khyo wo se yu ra. Ole anyang ho nghut ri. Toa. Anu. Toa. Anu. Toa o. Nga zo e. Mose le, e tai kyo a. Mara bore. Ngo nang le a kam to to. Ngo nang le a kam to to. Benjamin. Nga me le ha e ko. To yama. Anu to yama. Jeju mai yo. Anu e. Kai, nang wo to le. Hau hkasu ge dut ra lhu? Nang ge Israel pe e sara nghut to kolhang, shi hkyo pe le a se gyo lhi? Ngo teng za tai ba. Nga-nhung sangzo wui ge se e le tai, wo myang e le sakse hkam kut lhe. Nghut kolhang nang ge ngamoq e sakse le a hkap yu nghut ri. Ngo ge myigum htoq ma e hkyo tai le lhang nang a lumjing nghut ri. Mauhkung hkyo ru tai le je nang hkasu ge lumjing ra lhu? Nga-nhúng Garai lé mara shut bê. Nga-nhúng chyáng mai lhangmuì hkat pyám byi sháng gaq, Mosheq nàng Garai chyáng kyûdung byi aq, nungmoq wut dung bekô. Ngò lé nungmoq a dàm lhoq keq byi râ eq. Nungmoq chyáng mai lhangmuì hkat pyám byi râ matú Garai chyáng mùng kyûdung byi râ. Ngò tu lo. Ngò mai ke nung chi râ zang ngu bê. Nà má lang ngò. Hkan shî, nàng é ge lhoq ge byi râ nghut lhê. Ngò tu tô lo lá, hkan tô lo lá. Garai isu ga taî ri, gyi lhangmuì saî yù mù zìng má tap tô aq. Lhangmuì hte hui sû ó yuq nghut kôle, lhangmuì haû lé tu wú jáng asak duì râ nghut lhê. Haú hkyô gi laî byuq râ nghut lhê gâ ri. Lashu wàmó má Myen gye gumshem tap mai September 25 nyí napsun 2 hkying jan kô lé jet laidang eq sum tam bom lo hkyó kyun é hkyô wàbyu wuì shit kyo lo mai wó sé yù râ. Ahkuî lhê su bom lo hkyó gasat é sêng é hkyô pé lé wàbyu rayuq taî é nghut lhê. 2024 ning September praw 25 jahpawt hkying 2 minit 15 kaw na 22 lapran anhte Lashu mare kata nbungli hte bom masum lang bai wa jahkrat ai lam nga ai. Nbungli hkrat ai shara gaw anhte ndai Lawk 12 kaw nga ai ndai GTI lahta tsang jawng hte Hpunau Nye na ndai AD Ta U Chyawng ngu ai ndai shara lahkawng kaw hkrat ai hku re nga ai. Anhte mungshawa ya ten du hkra gaw mungchying mungshawa hkra hkala ai lam kaga gaw n na shi ai. Raitimung ndai GTI lahta tsang hpaji jawng na jawng nta shara masum gaw hten za mat ai lam na chye lu ai. Lashu mare kaw gaw nbungli hte dingyang ndai lapran kaw gaw bom jahkrat ai lam nhtoi ni grai kap wa ai majaw anhte ginra mungchying mungshawa ni, Lashu mare kata kaw nga ai anhte mungshawa kanu kawa ni ndai gumshem tai hpyen a nbungli shiga hpe ten hte anhte dingyang shana hkat let sadi maja nga na gaw grai ahkyak mat wa sai hku rai nga. Myen gye gumshem tap pé shî gyiro Lashu wàmó má laidang bom nyí wuì ung râ kô yang hkyó gasat nyi nghut lhê. Myen mingdan gùng gùng tùm má é mingbyu wuì wuì kô hui nyi hkûn Myen gye gumshem tap pé yhangmoq lhoq sûm pyám é Sam mau maupyi tùm pé má September hkyap gyiro má za laidang bom é yanmai mingbyu 20 yuq jan asak shi sûm byuq bê nghut lhê. Haú htoq agó mingbyu wuì sêng é laigamoq jong, chirung, makam masham noqkuq jong pé, yhûm myo myo lé htên byuq hui bê hkyô Lusoq Galang shit kyo tô nghut lhê. Haú hkyô hkâsu ge dut râ dut? Mauhkûng mai gyó lé lo é Byu Yhangzo mai lai luî, ó yuq lháng gi mauhkûng htoq má a doq jé ló wú é nghut lhê. Mosheq gi yoso má gyi lhangmuì lé tushap tô é su, Byu Yhangzo le tushap tô é hui ra râ nghut lhê. Yhang lé lumjíng é sû ó yuq nghut kôle, ahtum abyuq é asak wó râ nghut lhê. Anu, toq aq, toq aq, toq aq, nàng sa tu gala. Ni go tai mù yhang. Garai gi mingkan lé lûm chyitdap luî Yhangzo te lé byi pyám bê nghut ri. Yhang lé lumjíng sû ó yuq nghut kôle htên byuq a hui é za ahtum abyuq asak wó râ nghut lhê. Hkâsu mù gâ le, Garai gi mingkan lé mara byi râ matú Yhangzo lé nhang kat é a nghut. Yhang dông mai mingkan gi hkyi yu é hui râ matú sheq ru nghut lhê. Anu tô, tu kara sara le. Mosheq gi yoso má lhangmuì lé tushap é su, Byu Yhangzo le tushap é hui ra râ nghut lhê. Yhang lé lumjíng é sû ó yuq nghut kôle, ahtum abyuq é asak wó râ nghut lhê. Anu, Jesu mai wú aq. Pum su tu kara. Hkang mau Hakha wàmó má Non-CDM mû wun pé lé, Myen gye gumshem tap pé gyiro kut byi ngû é, dang ngû é, myang é jowò má, wum gat ahkyak yu ê lo râ hkyô Chinland Defense Force Hakha shit kyo laika mai wó sé yù râ. Sagaing wàmó Depayin geyén mingbyu wuì gye hpang yên é lhamó ra hkyap jan bê yanmai chin, zoshuq eq chi mun ra chyaq nyi é hkyô wó sé yù râ. Rakhine mau Taungup wàmó Yoma wà má le Myen gye gumshem gye tap pé, September 24 nyí myín 9 hkyíng lé, jet lai dang bom myi cham lô hkyô gasat é yanmai, mingbyu í yuq asak shi sum byuq mù, sum yuq dam dap song é hkyô, wà byu wuì mai wó sé yu é nghut lhê. Magui Sinphyu wà mó yàm má, Myen gye gumshem tap hpúng eq wà zúng gye hpúng pé, wum gat bik lhum é má, Myen gye gumshem tap pé, langnak mó bik gun é hkyô kut nyi é nghut lhê. Kaya mau, wà mó ra-am pé má, wuì ko hui nyi é mingbyu wuì, shuq u-cham, zoshuq eq gotû ra cha zè pé, htú bang ra hkyak hkyak ra cha nyi é hkyô, wó sé yu ra. Yhang gi, yhang gi tu saka re yhang hui râ ri. Ó lumjíng lhê. Nikodemu. Garai gi mingkan lé lúm chyitdap luî, Yhâng Zo te lé byi pyám bê nghut ri. Yhang lé lumjíng sû ó yuq nghut kôle, htên byoq a hui é za, ahtum abyuq asak wó râ nghut lhê. Ngò lumjíng lhê. Ngò gi Nikodemu nghut lhê. Ngá hkyô Chyúm Laiká má bo lhê. Ngò Yesuq lé hkâsu kut hui é hkyô lé Yohan laiká bùn mó 3 lhum, bùn zo 1 lhum mai 21 lhum má nàng wó nghap yu lhê. Mhoqmyi shî mai nàng haî wá wó mhoq yu ri lhú? Mhoqmyi shî lé náng asak duì hkyô má hkâsu jung jaì râ lhú? Garai ngo lé mhoqbyi luî htûng hui zo mù wó mhoq yu é hkyô ra-am lé ngò nàng lé taî kyô ba. Yesuq gâ sû eq séng luî ngò u-nhúng gyai nhûng ri. Yhang gi Garai chyáng mai lé sará rayuq nghut é lé sé kôle, yhâng hkyô lé mhoq yû a râ nghû ngò myit pyâm é nghut lhê. Ngò gi dum hku é hui râ lhê gâ Yesuq ngo lé taî ri. Wuì eq Woi-nyí mai hku é za a nghut le gi Garai mingdán lé wó myang râ a nghut gâ Yesuq ngo lé dum taî ri. Ngò gi Garai mingdán eq sêng é byu dut nau é yanmai dang haû lé gyai yháng myit wuí byuq é nghut lhê. Mosheq gi lhangmuì lé tu shap é su, haû Byu Yhangzo lé tu shap é hui râ nghut lhê gâ Yesuq taî é dang lé ngò sâng-hi lé a sê gyô nghut lhê. Yoso hkaû má yhumsîng mara lé yín yû mù zìng mai tu shap tô é gyi lhangmuì lé tu wú bang lé Garai gi asak dui nhâng bê nghut ri. Ò, nghut kôlhang tapzîng má Yesuq lé tu shap tô é lé ngò myang é hkûn, haû mù Byu Yhangzo gi tu shap é hui râ nghut luî, yhang lé lumjíng é sû ó yuq nghut kôle, htên hpyoq a hui é za, ahtum abyuq asak wó râ nghut lhê gâ é dang ngá u-nuq má htoq ló ri. Yesuq gi Garai Yhangzo Mesaia, nang lé ahtum abyuq asak byi sû nghut nyi é lé nàng lumjíng lhê lhú? Garai gi nang lé chyit lhê. Náng é yubak mara mai myit lhîng mù nàng hkyi yû é hui râ matú Yesuq Hkrisduq lé nàng dûng wut râ lé yhang ô nau ri. Yesuq Hkrisduq dông mai laí laí byi é hkyi yù hkyô chyunghuq lé nàng lumjíng luî hap yù râ nghut bê lhú? Nàng gi myit lhîng mù Yesuq Hkrisduq lé lumjíng nau é nghut jáng, ahkuî ngò eq rahá kyûdung râ matú u gó lung lhê. Wum-o a-tsam dik shoq bò sû Yhumsîng Garai ê, ngò nang lé râ ri. Nàng ngo lé chyitdap luî ngá yubak mara matú shi hkâm byi é lé jeju bûn ri. Ngò gi ngá é yubak mara htum rhín mai lhing htoq lô mù Yesuq Hkrisduq lé hkyi yù Yhumsîng dông hap yù mù, ngo lé nàng ô nau é sû rayuq dut nhâng laq. Ngá é yubak mara lé hkyut pyám byi mù ahtum abyuq é chyunghuq byi é lé jeju bûn ri ô. Amen. Nga-nhúng lé Garai mhoqbyi nau é hkyô gyai jô ashî. Ahkuî dum mhoq yû râ mhoqmyi má nàng wó myang râ nghut lhê. ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓔ ꓐꓯ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓟꓴ ꓐꓯ ꓫꓬ ꓠꓽ ꓬꓴ ꓐꓽ ꓟ ꓡ ꓐꓯ ꓫꓬ ꓡꓯ ꓘꓴ ꓐꓬ ꓐꓲ ꓡ ꓟ ꓔꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓟꓬ ꓚꓬꓴ ꓚꓬꓴ ꓕꓳ ꓗꓴꓷ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓡꓴ ꓦꓬꓼ ꓘꓶ ꓟꓲ ꓟꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓯ ꓘꓴꓷ ꓙ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓪꓽ ꓤ ꓮ ꓕꓳ ꓟ ꓮ ꓘꓴ ꓮ ꓢ ꓚꓰ ꓙꓴ ꓠꓽ ꓪꓳ ꓬꓴ ꓐꓽ ꓡ ꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓴ ꓗꓷ ꓡꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓡꓴ ꓐꓯ ꓫꓬ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓫꓬ ꓡꓴ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓓꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓟꓬ ꓚꓬꓴ ꓚꓬꓴ ꓕꓳ ꓗꓴꓷ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓡꓴ ꓦꓬꓼ ꓘꓶ ꓟꓲ ꓟꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓯ ꓘꓴꓷ ꓙ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓪꓽ ꓤ ꓮ ꓕꓳ ꓟ ꓮ ꓘꓴ ꓮ ꓢ ꓚꓰ ꓙꓴ ꓠꓽ ꓪꓳ ꓬꓴ ꓐꓽ ꓡ Yesu mi da. Nang miet myo, jam jao tung khui mi le lo, hai khun miet myo, Yesu le khui jang. Nang, mi ngon wang zan a tung a piu a sa, Jesu nang wo yi ba ra. Oh, Yesu mong kan le, nang e i min ning lum ban shong. Nang e makam masham lum jing mi, king ting mi jang Yesu shiman ki ba ra. Nang miet myo, jam jao tung khui mi le lo, hai khun miet myo, Yesu le khui jang. Nang, mi ngon wang zan a tung a piu a sa, Jesu nang wo yi ba ra. Nang miet myo, jam jao tung khui mi le lo, hai khun miet myo, Yesu le khui jang. Nang, mi ngon wang zan a tung a piu a sa, Jesu nang wo yi ba ra. Nang, mi ngon wang zan a tung a piu a sa, Jesu nang wo yi ba ra. Laiza ri wuì lé lhom gyô nyi é, chyitdap é wun ba myi zo wuì banshoq bang, ngui ngón wángzán nyi gu shang kó o.